Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Заказчикъёсты Удмуртиысь предприятиос пӧлысь ик утчано. Сыӵе ӵектонзэ шараяз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Элькунысь промышленной предприятиослэн ассоциациозылэн ёзчиосыныз пумиськылыкуз. Вераськон мынӥз предприятиослэн азьпал улонзы сярысь. Оборонной предприятиосын Ижмашын сяна югдур тупатскиз, заказъёс вань, уждун но выт тыриське. Макем умойгес ужало заводъёс, сокем ӟечгес удмурт экономикалы. Украинаысь политикаен шугъяськонъёс промышленной предприятиосты ваньбур поттонзы шоры мукет сямен учкыны муг сётӥзы. Продукциязы Украинаысь ваем ёзъёс интые асьме дорын поттэмзэ кутон сярысь вераськизы заводъёслэн кивалтӥсьёссы. Политикаын воштӥськонъёс но уже выльдӥськонъёсты пыӵатыны кулэ каро. Удмуртиын трос квартира юртъёсын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёслы фонд кылдытӥське. Со борды басьтӥськиз Элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерство. Улӥсьёс выльдӥськонъёслы уксё люкан амалэз асьсэ мылкыдзыя бырйыны быгатозы, яке нимысьтыз усьтэм счётэ келяны, яке асьсэ ТСЖ-лы нимысьтыз счёт усьтыны. Туннэ унозэ трос этажъем коркаосты рос-прос выльдыны-тупатыны кулэ. Тодады вайытомы, кылем толэзьлэн кутсконаз элькун кивалтэт трос квартирая коркаосын лэсьтӥськонлы тыроно коньдонлэсь быдӟалазэ юнматӥз. Уж кагазъя, улӥсьёс одӥг квадрат метр понна толэзяз ӧжытсэ 6 манет 60 коньы тырозы. Выльдӥськон ужъёслы солэсь тросгес уксё висъяны быгатозы кенешонъёсын огкылэ вуыса. Выль сеялка но выль трактор эскеремын, ӟечлыко кидыс дасямын Можга ёросысь Какси гурт возёсын. Отын тулыс бусы ужъёсты мыто. Куартолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз ини гуртоос бусыосы кизьыны потыны малпало. Азьланьтоз Надежда Николаева. Надёжно закреплено. Кизён ужъёсты дыраз быдэстонын валтӥсез — ужась техника. Соин ик бусые потытозь Александр Цыганов тракторезлэсь кызьы ужамзэ рос-прос эскере, чакла. Бусые потытозь дыр ӧжыт кылемын. Мылкыд, конечно, вань, но музъем пока дась ӧвӧл ай. Али бичаськом тани сеялкамес. Трактор мынам выль пока али, но обратно вераськыны кулэ ӧвӧл, не только вылез али ужаны кулэ. Тыршомы быдэс нуналъёсын ужаны, кызьы ке но туэ первойзэ удобрение вайизы, кызьы ке но урожай мед луоз ини. Какси гурт возёсын бусые потыны али ик дась ини, куазь гинэ уг сёты. Туэ малпанъёссы бадӟымесь. Тулыс 2000 гектар вылэ кизьыны чакламын. Милям рабочий планмы лэсьтэмын ини. Общий площадез милям 1400 гектар луоз, зерновоймы, и кылемез кормовые культуры луоз. Так, сэрейшимы. Мар кизёды тулыс? Кизёмы ми чабей но, йыды но, сезьы но. Тулыс ужъёсты дыраз радъянын бадӟым оскон выль техникалы но. Туэ Какси гурт возёсэ выль сеялка но выль трактор басьтӥзы. 80-тӥ аръёсын басьтэм вужмем техникаен сярысь али уж шӧдскымон ӵалякгес мыноз. Одӥг нунал ӵоже выль сеялкаен 200 гектар кизьыны луонлык вань. Оскисько, что та техникаен урожаймы милям будоз. И кидыс трос басьтӥмы ю-тысь. Туэ басьтӥмы удобрение 100 тонна. И подкормка озимых культур ми лэсьтӥмы тоже. Вань ужъёсты быдэстоно 10 нунал куспын. Кизён ужъёс мыныку механизаторъёслэсь, бусын ужасьёслэсь мылкыдзэс ӝутозы пӧсь сиёнэн, пыжиськемъёсын. Озьы оско, ужаны мылкыдзы эшшо но бурдъяськоз. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Каракулино ёрос тулыс бусы ужъёс борды кутскиз ини. Одӥгез возёссы эскерон вылысь усыяны потаз. Толон мускытэз ӝегатыны потӥзы тужгес бадӟым хозяйствоысь, Прикамьеысь механизаторъёс. Куд-ог интыосын музъем шупамын ини. Тракторъёс шугъяськытэк бусые потӥзы. Та сярысь ивортӥз Каракулино ёрослэн тӧроез Сергей Русинов. Ёрос кивалтӥсьлэн верамезъя, музъемын мускытэз трос ӧвӧл, соин ик кизёнэз вакчи дыр куспын йылпумъяны кулэ луоз. Зоръёс гужем ӧжыт луизы ке, трос ю-тысь басьтонлы оскон ӧвӧл. Каракулино ёросын кизёнлы дасяськон ужрадъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Тракторъёс но думысан улон техника матысь нуналъёсы бусые потозы но кизёнэз 10 нунал куспын ортчытозы. Россиысь 32 улосъёсысь, Белоруссиысь, Украинаысь, Китайысь 90-лэсь уно предприятиосысь ог сюрс пӧртэм вузъёсэз кык бадӟымесь павильонъёсын адӟыны но дунъяны луоз. Ижкарын туннэ сяме пыӵам Россия ярмарка ужаны кутскоз. Выставка котьку сямен ик паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслаз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Камчаткаысь чорыг, Кубаньысь парсь кӧй, Абхазиысь сыр, лымшор палась улосъёсысь ческыт сиёнъёс но трос мукет. Татын ик бырйыны луоз дӥськут, юртъер котырын, сад-бакчаын кулэ луись тырлыкъёс. Выставка кыстӥськоз вить нунал. Павильонъёс ужалозы шор площадьын но тазалыкез юнматонъя «Здоровье» огъетын. Удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн ёзчиосыз туннэ быдэ вуымтэослэн мерлыко реабилитация центраз улӥсьёсын пумиськылозы. Ужрад ортчоз «Ӟеч ужъёс арня» акция радын. «Шундыос» пиналъёслэсь творчествоя мылкыдзэс усьтыны, устолыксэс шараяны, коллективын огкыл шедьтыны юрттозы. Озьы ик мерлыко реабилитация центрысь нылпиос удмурт шудонъёсын тодматскозы. Нош йылпумъяськоз гитара шудэм улсын кырӟан ӝытэн. Аспӧртэмлыко, тунсыко но нокинлы кельшисьтэм. Тодмо удмурт суредасен Зоя Лебедеваен пумиськон ортчиз Ижкарысь «Галерея» центрын. Удмурт лулчеберетысь тодмо кышномурт творчествоеныз тодматӥз, выль малпанъёссэ шараяз но быдэс дуннелы «Брангурт синпель» проектлэн кылдэмез сярысь мадиз. Зоя Лебедевалэн вера-малпамезъя, гуртын улӥсь котькуд адями «Брангурт сувенир» яке «Можга сувенир», «Бобья-Уча сувенир» лэсьтыны быгатэ. Проектлэсь валтӥсь малпанзэ суредась вакчи веранэн валэктэ. Мае адӟисько, сое кырӟасько. Киуж пӧртэм техникаен лэсьтэмын луыны быгатэ: аппликация, живопись, графика. Валтӥсез мукетыз: лэсьтэм уж адямилэсь пуш дуннезэ возьматыны кулэ. Адямилэн гражданской позициез усьтӥське. Со ачиз, ассэ ачиз усьтэ адями. Пуштроссэ возьматэ, и солэн та улон сярысь именно творчествоя улонлэн ӧрыз валамонгес луэ. Кӧня ке нунал гинэ кылиз «Чакара» нимо витетӥез улосвыл куспо фольклор фестиваль усьтӥськытозь. Туэ но удмуртъёслэн вашкала гуръёссы чузъяськозы Башкортостанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Пермь шаерысь, Киров но Свердловск улосъёсысь, озьы ик Удмуртиысь коллективъёслэн быдэстэмзы улсын. Фестиваль ортчоз 25-тӥ — 26-тӥ оштолэзе. Таӵе фестивалез удмуртъёслэн ӧтчаменызы ӵошатыны луэ. Пӧртэм интыосысь коллективъёс вуо, кырӟан-эктонъёс, йылолъёс пыр кенешо. Котькудӥзлэн аслаз гуръёсыз, сям-йылолъёсыз, озьы ик аспӧртэмлыко дӥськутэз. Азьвыл аръёсы ортчем фестивальёсъя вераны луэ: калык но, коллективъёс но та выллем люкаськонъёсты витё, соослы кулэясько. Люкаськем коллективъёс пыр адӟисько туннэ нуналлы калык пӧлын кызьы возиське удмурт калыклэн чеберлыкез, дауръёсы пыӵам кырӟан-эктонъёссы, йылолъёссы, кызьы соос азинско но вӧлмытско егит нылпиослы. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе 18 часын но 30 минутэ. Ӟеч луэ.